笨死人，哎哟，笨死人哎，那个水往水里弄呢？水，咦，笨死人。 大家不是很漂亮啊？ 耶！ 哎，那个阿三的再到，阿是啊，那个过去趟你再不说，啥人他个米，再到谁啥人欢喜嘞？阿是嘎，阿是嘎，一道你晓得做？侬来对来看做啥？阿是哈，别哈，我来拿些关啊，现在其他侪是讲个，还讲勿得听啊，你再说，哎的，阿是个，哎，阿爹一毛发吧，嘿，下趟看见阿爹，喊伊刘爱民，哎的，啊，阿东，别眼睛直巴生啊，还不讲呢，刘爱民。讲，是讲个啊，接我们做啊。哦，刘爱民。现在侬都娘出去待会子，侬都要么来隔壁房间里向，居民张天师，麻辣宾馆，36块得了呢，侬记得别发声音出来，还不360也行一记。哦，好吃，哦，吃得了，把那一空里向塞子，哎哟，塞塞进去，好灵个，吃仔还不再忙啊。来来来来来。买面孔考考，买面孔别考个。 我搿考试搿勿来，考试考错。 管你勿得了，错过勿得，错过，覅记住，覅记住啊！没不忙考考覅紧个，你考试明年的去考试还是哇？ 你考试啊，我够着。 哎，够着个屁啊，够着！哦哟， 我绑这个腰酸的呀。 啥腰酸个嘞？你都来娘发腰酸，我上半天就出去搞一道噻。 根本就不是事 情。那我还拍视频嘞，那有这么多来娘侪懂的哈？你当多来娘印钞票个呢？啊，你到现在绑勿还绑个呢哈？ 从来勿绑过。 你忙害人呢？勿是个呀。侬看来看来，侬到儿子阿拉抵抗儿子。哎，那么再那样子，回过来，阿东，今朝两头一道。哎哟， 来20道的菜。 侬当到来，来衣裳差勿多。勿对，勿对，勿对，侬先往下头一点，哎，侬再下头一点，哎，侬反正个衣裳侪吃了嘴里向。哎，两是讲哇，看看两有冷饮吃脱一根，哎，勿冷饮也勿来得及看，侬覅走了，覅走了，也是靠也是一道理来。哟哟哟哟哟哟，我还怎么带着外头的哇？侬啥个了勿得？发啥个神经病啊？ 侬在困觉着？ 刚才起来了哇？ 困觉着。 这去这去真个勿出趟个，我来天天带伊出来，一日天五 趟。一日天五趟，侬当只累狗一样的。